Digga digga intiribonne mesen nu Kafatse televizhina idhusundu. Nu saata bona Tsaratsine ke ke wura yam owe nabi tana Admasu Petros da tan nabti duniti. Obten bajete entane goshe kitane ontse wuxeta umiseners Chat woradis aqisosabi mesen Solomon Hayliko nashen. Worade mikire ketire gaen wane wane gubaane bare riportane umisi bontsen. Dakako haiboto. Riporta bonsenabe Chati woradis aqisosabe mesen Solomon Hayliko diqe bokken goshis be iseren yeke yeke kiite bokken elqisen elqiqa besha kadisi besteners ko nashen. Eren elqisen elqiqa 100.9 kucha boneners ko nashi teknoloji gaatse bokken tukos gutsisi tatisiri xalmiso shiris ko nashen. Aqisosabiko mastisenerne mastiske bunisi boqe darajen alame boqi gabiri giddises be iseren elqisen elqiqa besha beseners ko nazi Solomoni bare riportane elqisen. Paxane paxe kiitisi be iseren baris wokkisane yeke yeke gaatis imiseners nashi timirtane timirte sarawit neitse kiita kitita tatisen bokken xalmison deners ko utisen. Mashtendine han endisi mentsiri kititen kiitane besha be yeziko zore ketiri bonsen. Ibira be osi xafe ketis be iseren serane kale kiita poton bestos kiita kititon deners ko worade zore ketiri obdine keren 12ne inta 33 wanne gubayri bonsa aydisen. Eren yeke yeke bokken kititen kiite riporta zore ketiri giddisa zore keti abalin diqa elqane ocane gochi qaysa ereri elqiri wosha ko imisen. Wuriseren worade 2018 bajetis worade finansane diqe xafe kete nantine halafane bajeta kalisosabi nazi Mesret Makatine giddisa yekiske qarane katisen. Eriko tatiqa 121,757,950.23, gija kicisiqa 129,810,884.5, paxe xaben diqa 6 miliyena, timirte ketiqa 8,822,989.22, katame xafe keti bokken 133,063,889 bira, gammen 2018 bajeta 279,755,709.4 kadi giddisa zore kete abalen diqa elqa imisa issa kadin qalane katha zora potisen. Hare enti berane beresebende hizbende omta madhisos boken mesi pesho shiyezen Federale zore keta tosa pirqisosabi Agenyo Teshagariko. 20 keren mesisosi bere beresebende hizbende omtisi be iseren mankabe osendine habtiko zorten. Wore yatu kenere kilile tate dansqabe atum dorcha kadakako hayboto. Hanso bizaqa 5, 2017 ente sheni, ashenneri 2018 ente sheni xomsoshe hizbende dambe xoma yekiten boken misoshencha sina kititiri bonnose kitako deennes federeshene zorre ketin afe gubayazi nazi Agenyi Tashageri sisembe. 20 inden xomsoshe xoma Tophiye beresebendine hizbende aqis bo'oseren, afe gubayazi nazi Agenyi Tashageri tukenere, abiye komitendine abalatendiko domsennes, potso shenche elqe sumi zortennes kesembe. Afe gubayazi Agenyi ere sheni nashenneri, 20 inden beresebendine hizbende aqe xoma gorte Tophiye kilile sheni xomso shenches mangista wosha imennes kesembe. Aqe sheni xomso shenche xoma yekten boken xomso shencha tendiko, irtendisko woto shencha, boqe gorti de'en zorra immosendine wostose asendiko elqan boshencha bonnoses kisembe. Madirigi tuken gamme kilile afe gubayendine, federeshine mikire ketin komitendine, ministere ministera detta tukennes kesembe. 20 inden xomisoshe beresebendine hizbende aqe gorti biye kilile sheni, Wusane katami xomiso shenches arsisembe. Gimbe woradi Beyomo Yesusi qabali gixisosi bahile borisi, Kafatse bahile tatazi kolla wochi Girma Kidanine worendiko keriko been. Wore yatu keniri Gimbe worade taate dansqabe dakako hayboto. Are bozbeni yeke yeke kita potisosi tequwaminde sheni deen are yatsendi zore abalendine, Shakache zoni deen abalendi, dambako qabale tukosi bahilane dambe borende gixane maxisosi, maxane baze gixane jeshemiyendine dere geytise bokendisi keriko been. Kafatse dambe zore keete kita potto sendiqa Gujerasha Asapa Alamayi Kafatse dambe mankendisi hanse wodien umisi nashen. Worade darajen Kafatse dambisi diqisiri hamisos hamisi madisos yezenabi Chodarashi Tekalinyi Shifariko zone sheni tuko sendiri misalabe Gimbisi yezi manka be osendine tosta keri be ispa onsabe yezen. Dambane bahilane dise keete kicen potisos yezenabe Gimberashazi Melese Mashashiko, baile borise bare tosane utisi, dambe kicise golako, bore tarikane baile mankisi be issosi qicendisi bonno siren, woshi be osi mirmire kita kititba woddosi geytiri bono shencha nashen. Ini keri be iseren tukenabe Gesharashazi Abeji Beshiko woradi gixisen onsane madisosi Kafatse dambe gola diqa madiseners nashi, Kafatsa buna tuken boqa kadisen goliri buna akis gasto shencha nashen. Woradi xalmison deen diqe sumi boqe gannendi dira besha be yezenabi Gimbe woradis aqisosabi mesen Tibibiro Asafiko, yeshemiyendine yesha tukon deen borane maxiritaten gola kadisen goliri, baza gixos bokane kaddosi mirqa ere boken tukoni deen wuxeta akisiri, ukurendine hizbendine issa kadi mirqen mirqane woyen wuxeta be yezen. Orako dambisi, bessos kiita, kititbako, hantsako eqen kiitako deen yezen. Shakki qawoyen, bore, geytathazi domisen, bayilis bessosi, gicendine, gaxe, maadako, imenersko nashi, hantsako, koytososiris, imo sherisko, utisen. Wurisen, Bayile Kafathe tatazi, kolla wochi, Girma Kidani, bore diqane, diggane, issa woshoshincha, ta diirabe, iyezi, bare elqane, madhisosi, wosako, ubsen. Kafathe zore keta, 2017 Ethiopia ente obdine taren, 12ne enten 24ne kalen, gaen, gubayane, timirtane, gochi qaysen elqendiriko, mankabe osendiko elqako, emen. Atum zorcay qadakako, hayboto. Gobi worede zorre xaafe keetin to'i halapmazi, naazi Alamay Hayeli, de'en keesha nuure, worede sheeni, aarenche kiita kiititos dopha, elqisen be. Ansa yet, no woredi no woshto serene, zina na shencha, beshen kiititos kiita koden, inqa irqaza, dodes eqqose kiita koden. No woredi ansa wona na shencha, 18 qabala de'en, 18 qabali qay. Tanseri, gosh aqqoserne bari de'enes kiitit aqqoseri qabala de'en, nandirze qabala qaza keesha yetin, coc yezose boqi, miya baqa keemi aqqose qabala de'en, eri qay qaza, timirtes be oserene, ucha, care qabali qay ucha timirte keta de'en, sure qabali qata, keeze timirte keta, keeze qabali keeze timirte keta de'en, eri qay, care qabalis be oserene, dodes. Inzen chaka yan saganchika astamari ndiko ini uti, kitto se kiita koden. Nan diko tamari, nandirzi ko, sapmi ko oni. Ministri fatana ko wostene ndiko den. Eriqa keeshan wosto serene irta be seraze sure qabali den endi. Timirti qay wot neqose boka koden. Kiiti tose kiiti qay ko wot neqose boka den. Eriqa irta, irtis zone mangista ko daggafo zedigafa koden. Worade mangista ko bari am kiito se kiita den. Gin irta gamma fotiten be yeza kaya irta den koden. Naazi Alamay nasheneri, 2017 ente sheni, xaarathe noone, timirta, tamaro sherenne tamaroshe, nandirko, ta woshten, elqendis, kesembe. Xaaras, berese timirtes be oserene. Timirta, dooma doomisen den doy, ansa, inden irta zeziki issinna, astamare gusse irta koden. Astamara, xaaraste noonane, gamme qabali boni, ucha qabali boni tamasiri, astamari irta koden. Eriqa yeka qaza, maxaafa ko, andiri ko bon kai. Na maxaafa issinne, issinni qay isansa doomi nantine kifili maxaafa ko nantini bonen den doy, maxaafa potis kai. Is potis, astamara boni qikko irtis, wotiri ko, besha ba irtis kai. Hansa besha irta deniraze, maaxaafe irtaane, astamaare irtaane, in de'en, eresheni de'en irta ko de'en. Daaken naazi Alamay nashenneri, tamaaroshe naandiri, irtendis qoyne boken, toshencha kililane, zoone timirte mameriyane, worede timirte xaafe keetane, aake boken otir bonnoses, sisembe. Non chantisan ikko galasos, woxxaten dis be'oseerene, boqa aqsuserikko woxxata. Goshi aqsirikko, wolqa deeneri woxxata. Isse irta de'en beyeziki irtis potiri, wolqa deeneri woxxata deen deendoy. Hantse enten, 17 enten shi, worede mangista, zoone mangiste digafa qarasi kititose kita deen. Era zeziki woxxateri, gola imi, gole, gola koytose eriri gola imi. Qaza, zalxaqisi siyeso sabirikko bari, elqenchenen gija imi hansa kititose kita deen. Erira ze xaarase nande gortiqay, yettin malmal yezose, kaaten shi sali qabaliqay ko qari, gosha, zinenten, inzilenten, gola wostasi, irte boken, cade bot, inden xatte irte boken, esamene indi hansa woshti ba golen shi qari goshshe yezose isko noni in hammi kititose kita deen. Eriqay shash qabaliqay no woshti wodo serine qaza sas shash qabali deen woxxate indi. Yettin, hansa gaanniti yezose qabali qari, bexase, hashshi, 10 qabali qammose, nandi ne hafti is goshose goshakko deen. Qexxayen qaza, 18nen shi, iqqida obasi, gamme qabali qay, kumbi qaykko, meeshi qaykko, dadin qaykko, de'enen dis woxxaten dise, is sabasabasi, is elqa aaze. Gola wosti goshirita, gija wosti zal'irita, yesus wostasi, gola, gole, elqa deenabis, gola imosheri, gija elqa deenabir, gija imis, yezansa iqqida obi kititose erikko deen. Inqay wostansa, gola wostikko, gija wostikko kiititi hansa. Ba suma, kiitisiri kiititose endikko deen be. Naazi Alamay elqisenneri, gutilendi kiita kaayendikko, kiitittoy deenendi yeka yeka yelqa deenendirikko, tata e bodose boka aker deenda, bokendi zal'o shendikko ba zal'en zal'a, qa kiitito shendirikko boqa ima kiititir bonnoses, naazi Alamay Hayli aake boken obi kiititir bonnoses, hamoshenchane, tata ko boken keso shencha bonnoses, gutilendirikko gola ima wosta goshi deennes, Alamay Hayli daaken bonsembe. Mesen nu telebizhin ay dosondo. Hansa boneri yeke yeke woriya intini bonson. Intini hafta dena betani Admas Phexros da. Eqen wot program ane hafti doniti yeza xaafen. Digen.